Tikkelt tamezwarut akk mi mmeslayeɣ i warraw-iw ɣef wannect-agi, llan sɛan di leɛmer-nsen gar 10 ar 12 n sna. Yerna ahat d amur ameqqran deg-wen, urɛad akk i teslam i wayen akka awen-d-iniɣ. Ɛni tesselḥeq la médecine moderne i wakken ad temḥu akk lehlakat yettenṭaḍen s tuzuft, neɣ les maladies sexuellement transmissibles? Neɣ d akemmel i sen-tkemmel? Asmi lliɣ annect-nwen, yerna acḥal ayagi, acḥal d iseggasen-agi ar deffir tura. Asmi lliɣ annect-nwen, llan kan sin lehlakat i yettenṭaḍen s tuzuft, la syphilis akked la gonorrhée. Yerna di sin yid-sen ttdawin-ten s tegnatin. Meɛna tura teẓram acḥal lehlakat i yettenṭaḍen s tuzuft i yellan? 25. Meɛna yezmer lḥal leḥqen ɣer 100. Meɛna widak akk i iweɛren di lehlakat-agi llan 25. Xas akken la médecine teddivelopi mliḥ, asmi lliɣ annect-nwen llan kan sin lehlakat. Yerna gar 25-agi, 19 deg-sen ur sɛin ara akk ddwa. Mebla ccek ur ten-tessinem ara. Meɛna teẓram acuɣer ur ḥellun ara? Xaṭer c'est des virus. Ur sɛin ara akk ddwa, xaṭer c'est des virus. Ulac akk ddwa. Rǧu ad wen-tt-id-sfehmeɣ akken nniḍen. Deg useggas n 1960, gar 60 n ilmeẓyen ixeddmen tuzuft, yella kan yiwen i yettenṭaḍ lehlak-agi. Deg useggas n 1970, yiwen gar 47. Deg useggas n 2010, yiwen gar rebɛa. Twalam amek temxalaf la culture anda tettidirem tura? Yerna ula di ddunit merra. La Chine, le Pérou, Fransa, le Kazakhstan, Ghana, le Nigeria, Jamaica, Texas. Ddunit merra. Llan 25 lehlakat imeqqranen i yettenṭaḍen s tuzuft. Ɣef wayen yeɛnan timura-agi tiberraniyin i d-udreɣ tura, ur sɛiɣ ara akk leḥsabat s tedqiq, imi ur zmireɣ ara akk ad ten-id-awiɣ. Meɛna leḥsabat-nni akk walaɣ n tmura tiberraniyin, ulac gar-asen lxilaf meqqren akked leḥsabat i yettwaxedmen dagi di Marikan. Di yal tamurt, izmer lḥal ad naf leḥsabat ulin neɣ ṣubben. Meɛna deg wayen akk awen-d-iniɣ tura, amur ameqqran n leḥsabat ara sxedmeɣ ad ilin d wid n Marikan. Meɛna di l'Argentine, di lemtel, izmer lḥal ad d-naf leḥsab yemxalaf, meɛna lpursunṭaj yettemcabi, ama dagi ama di l'Argentine. Neɣ di la Chine, meɛna di la Chine ahat akter n l'Argentine. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ ayagi. Teẓram belli llan 70 imelyunen Imarikaniyen i ihelken lehlakat-agi yettenṭaḍen s tuzuft. Gar-asen 43 imelyunen ur ḥellun ara. D lehlak ur nesɛi ara ddwa. 500 n imelyunen n lɣaci n ddunit-agi, ttenṭaḍen-ten lehlakat-agi di mkul aseggas. Nnefs n umelyaṛ n lɣaci, ttenṭaḍen-ten lehlakat-agi mkul aseggas. Xaylet-d kan akkagi, nnefs n umelyaṛ n lɛibad. Dagi kan di Marikan, di mkul aseggas, 19 imelyunen i ihelken lehlakat-agi yettenṭaḍen s tuzuft. Ayagi mačči kan deg iseggasen mi teqqareḍ di lycée neɣ di tesdawit, meɛna di mkul aseggas. 52055 Imarikaniyen i ttenṭaḍen lehlakat-agi, ayagi deg wass. Ɛni tɣilem yella win izemren ad ilɛeb s yiman-is, yerna ur d-ittaṭṭaf ara lehlakat-agi? Xaṭi. Ulac win izemren ad ittelɛab s tuzuft yerna ihellek ara lehlakat-agi. Leḥsabat qqaren-d ayagi, yerna hedreɣ-d fell-as di tektabt-iw, tin umi semmaɣ "Acuɣer leḥmala n tidet tettraǧu?" Di mkul ssaɛa, llan 2169 Imarikaniyen i ihelken lehlakat-agi yettenṭaḍen s tuzuft. Di mkul ssaɛa. Di Marikan, ilmeẓyen neɣ les adolescents, mkul rebɛa n ilmeẓyen yesɛan gar 14 ar 19 n sna, yiwen deg-sen ttenṭaḍen-t lehlakat-agi: le VPH, la chlamydia, l'herpès génital akked la trichomonase. Yiwen ilemẓi gar rebɛa s widak akk ixedmen tuzuft. Tura mi akka wen-d-heddreɣ, neṭḍen-ten akk lehlakat-agi. Ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Gar 100 tlawin ixeddmen tuzuft, acḥal i yezmer ad inṭeḍ lehlak-agi, le VPH? Ma yella telliḍ d tameṭṭut. Mi ara d-iniɣ tilawin ixeddmen tuzuft, lmeɛna-s i lukan yiwen kan ubrid i texdem annect-agi i tudert-is. Ilemẓiyen akk yesɛan si 14 n sna d asawen, xas ulamma xedmen yiwet tikkelt kan tuzuft, ttwaḥsaben sexuellement actifs. Ilaq ad nefhem ayagi mliḥ, axaṭer lehlakat-agi ttɣimint di lǧetta n umdan d lesnin. Mi ara sxedmeɣ imeslayen-agi, ilemẓiyen ixeddmen tuzuft, lmeɛna-s wid akk ixedmen tuzuft xersum yiwet tikkelt i tudert-nsen. Gar 100 tlawin ixeddmen tuzuft, acḥal i yezmer ad yenṭeḍ lehlak-agi, le VPH? D wagi akk i yettenṭaḍen s waṭas, le virus du papillome humain. D acu i twalam? 20%, neɣ 60%, neɣ 80%, neɣ 120%? 80%. Si gar tlawin ixeddmen tuzuft, ittenṭaḍ-itent le virus-agi. Yerna ur yesɛi ara ddwa. Ulac ddwa i le VPH. Wid yenṭeḍ lehlak-agi ur zmiren ara ad ḥlun. Ur nezmir ara ad nenker leḥsabat-agi yakk. Izmer lḥal ad tesɛeddiḍ iseggasen di lycée, di tesdawit, ad teqqneḍ akk allen-ik ɣef leḥsabat-agi, meɛna akken kan ad tleḥqeḍ 28, 30 n ssna, ad truḥeḍ ad txedmeḍ les analyses n idammen, mi tewwḍeḍ s axxam ad sen-tiniḍ, atan yenṭeḍ-iyi-d lehlak-nni. Amek ara ẓreɣ belli wejdeɣ i wassaɣ n tuzuft? Tuzuft d yiwen n wassaɣ lqayen mliḥ ara k-icudden ɣer wayeḍ. Ɛni twejdeḍ i wayagi? Mi ara d-terreḍ s lexbar belli ad tcerkeḍ wayeḍ di tudert-is ṭul leɛmer-ik, yerna ad tcuddeḍ ɣur-s s tfekka-inek, s uxemmim-ik, s kulci-k, ilaq ad teṭṭfeḍ leqsed, mačči i yiman-ik kan, meɛna ad txemmeḍ ɣef umdan-nni ara icerken tudert-ik. Ɛni tzemreḍ ad tleɛbeḍ s tmes, ad tmekkneḍ iman-ik i lehlakat ineṭṭḍen s tuzuft? Yerna, am akken i d-nenna, le préservatif ur yezmir ad k-yeḍmen acemma. Ɛni twejdeḍ i tadist d wayen akk swayes i d-igellu wassaɣ n tuzuft? Ccnawi akked isura ur d-heddren ara ɣef wayen swayes i d-igellu wayagi. Meɛna, twejdeḍ i wakken imal-inek akk ad ibeddel?